Versión filipina de Selena Gomez. We don't talk anymore like we used to do. Me encanta leer libros, cualquier género servirá, pero prefiero la ficción fantástica, el suspenso y el thriller. En todo caso, me veo viviendo en un lugar tranquilo o en un entorno verde, simplemente leyendo libros y viendo películas psicológicas. Además, quiero ser abogado algún día. Gracias. Buena nueit, me clamo Iverson Guzmán, tiengo 20 anyadas. Soi naixida de Manila, Philippines. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo de viachar y veyer Netflix. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Rinoa Lenchanco, pero puetz cridar-me Noa. Tiengo 18 anyadas, soi naixida de la capital de Filipinas, Manila, Manila. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo un chirmán. Me fa goyo de viachar, veyer mukbangs y ASMR y fotografía. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Adiós. Buena nueit, me clamo Helena Troy Nanato. Tiengo 18 anyadas. Soi naixida de Roma, Italia. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo un chirmán. Me fa goyo de veyer Netflix y escuitar musica. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.